Welcome back to my channel. Man ka rambo picnic ta ku da. Rai ki ta ku mi, Gopangki ta ku mi ka du chin chi mak na rai les du. Zinar me wang ala da ni. Christmas tang kilo picnic ta du mi saving le zong me. Palak sing le, zinar me wang klo lo, ta le sing le. Ye kita ka na. Churi re nang ro kete sino, ma bam sera ma ta ro. Bye bye. Le ta zinar me ta le go. Le ka him to lo le be. Ka sa ka be. Ta bang ka le la da. Pau du la da. Aina ka to ku da ni. Aina ka to ku mo. He, pom chebe. Ya pi. Zim ten te sek kalu ka te ka ze che. Po, ane picnic te nge kalu da. Po, nche du den che. Oh my God. Machli, machli. Hai, nge ge lo da. Po, dekho to. Tei sang da. Tei mi de. Zem. Pemik, pemik lum tei la ni. Pelam ta ni. Ui le le ni. Pelam ta la, pelam ta la. Nei, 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 la da, la da. Chi. Teni pechai pak sang la de lei. Picnic ke kalang te ra bang si ne. Penui lung pei pat la de ni. Po, ka da pie ne. Mang da ne. Nei, ka ne pelam ta. Ai, za ko ka be bai. Dible lua la ga ma ga, dible rin ta, rin ta lu te di la. Lei sang a. Ka te wa, ka to ge pak, pak. I ne, pak ri mak le na zang kia to chi de ra mo ka. I bam bei ne na ling bai. Picnic te bam pe lai da. Chalo, chalo. Tingkai bam mi ba ke ke. Yang ke ing na ping ke me. Te chang la da. Azang ba mene do de, milung di ba mene. Ayo, na por ma de pela ni. Ayo. Alang du ze. Gilang chula dang ka. Sabai. Tawang ba chai ta du ma. Gilang. Combine Christmas. Combine picnic. Yeah. Yeah. Ai video pe kam nang kiang na so te. Video, video bang du le. Combine Christmas go ze pong ge ki ze. Picnic te ta kai lu ze. Mina be ki ra ne. Ma ko le pung ai kam ni dai le ba ke na tam tu de le. Ai da te wai de zai na. Ai na pe ang ge. Ai ge na te tu de le. Be ra da. Lu dai. Ham nang pe le ma. Te te ne. Te te ne. Te to du wa. Ka la dang ka. Tak teng ki noi. Enwa. Teng ki ba ka la da. Wang su da dang ka. Ba mo zong kia. Ha? Ba te me. Ba la la. Ba la de le be ko to. Ni te mi mo te sa na ga. Te mi la. Te mi la. Kana ki tu cham cham ni ko. Le lo te bo ne te da. Hello, hello. Lo wangchang de lei. Wangchang la de lei. Anui gu Christmas hall wangchang ne de lei. Mai ka enjoy tew kamibe mangum de lei. Kan ge be zene picnic i ne ze tew lu, kane kulo wangchang dai lu ze la de lei. Han na ne picnic party enjoy shuru ho gaya. Chalo, chalo. Picnic tew mi tew ka sia. Picnic tew mi tew ka sia, mchang la. Tew mi na. Ki go le se. Tew mi di. Picnic tew mi tew ka sia de la. Nang si me. Haka dum da ki de na. Dum kia, oh my God, so sad. Kina nu program za lo e gu de lei. See you on next video. Bye bye.